干杯吧！Kutakutana tja sima tjantjua. Kutakutana tjalu. 干杯吧，干杯吧。 干杯吧。 那個咱們把你那邊打一下。啊，走，不是說話，再來，這邊這邊。 Kutakuta su na temenges kemar. Ui, dalj aini. Mana nu kalimucin ni tina ta cekelj. Ai. Alemuljan djemenges djelepa diata mentazan. Tjaru djalan a kirmu. Na djalan a kirmua. Ai, maya ru masasi. Quali masa yen pusasina yen ni? Maya. 就是不要動了。 對嘛，對嘛，這個樣子嘛。 Masaljesanan ini piya ketama yanga manjena. 你說不是有班長，班長。 班長是啊。 那個我們就班長。 班長這樣的。 這樣嘛，這樣。 這個家長。 哎呀，這樣這樣了。我馬上到啊，剛剛把事情給 Anu mana? Ai qeyan sa masa sempasa auzan. Tjalala suimin. Sasiwan ta sima zekanu. Mara numa djumata zu, au ini ka makutju. Ara langalanga sama. Au mesa rapayanga paza zenanan.